Djavadjavay tusa kadjamadjaman a makaitinan a surivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas imaza i tua Senai. Imaza i tua 53 a kayan, imaza i tua 1 a kalan patje 6 a kalan. 詩篇53篇1到6節。 Neka nu Cemas, matatuayaya a kinemnem a rupasalivan a caucau. Tiamadju, masavid a nakuya, a nasemavaar a sikudan. A neka nu nanguanguaq tua sikudan nu ka macidilj. A Cemas kemasi tjarivavaw a pacun tua caucau i kacauan. A uri kilaruay tu ki izua a kemuda a puvarung a caucau. Katua kipakim tjaimadju a caucau. Ljakua a caucau a mapuljat, nasecacadja tua a sevecevec a djalan. Masavid a inika namasevec a kakudan. A neka nu nanguanguaq tua sikudan nu ka macidilj. Ivu a Cemas, a rupasalivan a caucau, a ki inika kemeljang, anemanay saka masavid tiamadju a ngurunguru. Pai tiamadju inika kiqaung tjanuaken, saka cempelut sakamaya tua sikavaljut a kemasi tua ku pinili a taqaljaqaljan aya. Ljakua uri marekutj tiamadju a kiqazalj angata. Ayatua a Cemas na kizang tua nanguaq a caucau. Ula na kemasi Siung a paseqeljing tua Israil a caucau. Tuazua a Cemas uri papumanguaqan a pacikel tua pinili nimadju a taqaljaqaljan. Uri maperaperau a tjaivilivililj ni Yakubu. Uri malevaleva a Israil a caucau. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sini papatarevan tjanuitjen 不做迷路的人。 不做迷路的人。詩篇53篇與14篇的經文內容，除了第5節以及對上帝的稱呼不同之外，其餘的可說是極為相似。 詩人感嘆那些拒絕相信或否認上帝存在的人，他們的行事為人都是按自己的方式，以滿足自己的慾望為首要。因此，這群人為了追求自己的權力、財富，忽視他人的需要，或者走在不正當的道路上。 詩人不斷思想這群人的作為，他們不見得愚笨或沒本事，相反的，他們的條件可能比一般人優渥，但他們心中卻沒有上帝。 對詩人來說，人心中若沒有上帝，或否定上帝的教訓，必然有意無意地迫害屬祂的子民，甚至還會以欺壓人為樂。更可怕的是，這些惡人並不覺得自己有做錯。身為基督徒，應謹記上帝是我們的創造主與救贖者，我們凡事都要尋求祂智慧的引導。 本詩雖然談論不信上帝之人的愚昧惡行，但第2節說，上帝從天上察看世上的人，要看看有明智的沒有，有沒有尋求上帝的人。 詩人未明說上帝花了多久時間察看世人，不過他得出的結論是，可是人人都背離祂，個個同樣的腐敗，沒有行善的人，連一個也沒有。 值得我們思考的是，沒有行善的人，除了不信上帝的人之外，是否也包括信上帝的人呢？世人都有罪性，保羅也說過，我也知道住在我裡面的，就是我肉體之中沒有善，因為立志為善由得我， 只是行出來由不得我。羅馬書的7章18節。保羅的話提醒我們，即使是基督徒，也會經歷善惡交戰的時刻，甚至不知不覺中就走上邪惡的道路，背離了神。 因此，我們需要常常仰賴神的恩典和救贖。狂傲之人喪失了對上帝的敬畏，他們並不尋求上帝，也不依賴他。 基督徒要清楚知道自己的家應當是在他那裡，不論環境如何，總要遵循上帝的旨意而行，並相信上帝的恩典救贖必會來到。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, a sinipalaruay angata tjanuitjen a pasemalaw. Sa aicu a titjen a caucau pai, mayangata kisan namapalak tjayaw, a sekaulaw a caucau, la namasevec aicu a tja sikudan tjayaw, inika tjen a kipalaing tua tja salingan. Saka la tjen a na kemeljang a mapuljat tua mana sinipadjadjekan tucu a kadjamadjaman. Tjitjen a caucau, tjara secevung tjen tua tja siselapay tjayaw. Saka kumalja namatainu a tja siselapay a tja kinakemudan tjayaw, tjara pasusui sakamaya tua sinipadjadjekat nua tja Cemas. Saka nu namapasusu tjen saka nakipalaing tjen tua mana a varung nua Cemas. Tjara izua paseqeljing, tjara izua migumi a sinipagawgaw nua Cemas tjanuitjen. Saka la tjen a na kemeljang maya kisan a mapalak a caucau tjayaw, 不做迷路的人。 Sa tucu a sina apulu a kai tjayaw, imaza i tua tjelu a kalan. Ljakua a caucau a mapuljat, nasecacadja tua sevecevec a djalan. Masavid a inika namasevec a kakudan. A neka nu nanguanguaq tua sikudan, nuka macidilj, aicu kai nua Cemas. Saka la tjen a na kemeljang, la ika tjen a nasecacadja, la nasevecevec aicu a tja djalan tjayaw, a na masavid a namasevec aicu a tja kakudan tjayaw. Saka maya kicual, maya kisan a namapalak a caucau tjayaw, a nasekaulaw anga caucau, tja pasusui sakamaya, mana sinipadjadjekat nua tja Cemas tjayaw. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 世人都背離上帝，我是否在不知不覺中也偏離上帝的路？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, a ru tja kigaluin a kinemnem, sa tja gemalju a kinemnem, saka kainuli. 公義慈愛的上帝，求你幫助我常思想你的話語，好讓我能順從你的指引，走在正直的道路上。也求你賜下智慧，使我能幫助身邊的人，一同遵循你的真理。 Maljimalji, a rupaupupicul, a rusalesedan, a runanguanguaq a nia Kama i tjarivavaw. Kiqaung aken tjanusun, la su pinapupicul aken, la ka nana gemalju a la na kinlaruay tua mana su kai a su pazazekatj. La ka nana kipalaing tua mana su tiniakan tjanuaken, saka namakaya aken a makazua tua mana su sevecevec a djalan. Kiqaung aken la su pinapupicul, pinipapucauan aken, saka namaya uta namasizua tua su sinipapupicul papucauan. A uri namakaya pusaladj anga uta tua ku mareka cemekecekelj, mareka ku laididi, saka namakaya uta na masavid a kipalaing a kipasusu tua mana su pazazekatj aya ken a kiqaung saka maljimalji. Maljimalji ku inuli kipaparangez pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang, semupu kilaruay tua kai nua Cemas. La tja pinasusu, sa tja mipicul tjayaw a inulinuli a kipaparangez tua Cemas, supui tua mana aicu a kai nua Cemas, la tjen a na tjakemeljang, tjapupicul, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, la tjen a nasuliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。